Николай Васильевич Гоголь. Иван Иванович да Иван Никифорович. Ӧддьӧн бур Иван Ивановичлӧн бекешаыс. Бурся-бур. А кытшӧмӧсь липаккес! Ах тэ, диво, кытшӧмӧсь липаккес! Куржавитӧм шыр гӧнаӧсь. Адззисясӧ кӧ сэтшӧммес кинлӧн-нибудь, дак ме ен тӧдӧ мый сувтӧта. Дзаркерӧ ны вылӧ, Христа ради, дзаркерӧ. Да эшӧ сэк, кӧр сія пондас кинкӧт-нибудь баитны, дзаркерӧ боксянь. Мый эта, синнэз тӧмдана! Гижны оз позь ны йылісь. Бархат, серебро, би! Еніньӧй батюшка, Николай Чудотворец, енлӧн угодник! Мыля жӧ менам абу сэтшӧм бекешаыс? Сія вурис бекешасӧ эшӧ сэк, кӧр Агафья Федосеевна эз ветлы Киевӧ. Тійӧ тӧдат Агафья Федосеевнасӧ? Самӧй сійӧ, кӧда курччӧвтіс заседательлісь пельсӧ. Иван Иванович — морт бурся-бур. Кытшӧм сылӧн Миргородын керкуыс! Быд ладорсянь сы гӧгӧр дубовӧй столббез вылын навес. Навес увтын быдлаын скамьяэз. Иван Иванович, кӧр сылӧ лоас ӧддьӧн жар, чапкас вывсис бекешасӧ да вевдӧрись йӧрнӧссӧ, кольччас ачыс ӧтік йӧрнӧсокӧн да навес увтын шоччисьӧ и видзӧтӧ, мый керсьӧ оградаас да улич вылас. А самӧй ӧшыннэз весьтын кытшӧмӧсь сылӧн яблоняэз да грушаэз! Осьтӧ только ӧшынсӧ, уввес сідз и уськӧтчӧны жыръяс. Эта быдӧс керку одзас. А видзӧтіт бы тійӧ, мый сылӧн садас! Мый сэтчин и абу! Сливаэз, вишняэз, черешняэз, быдкодь карч, подсолнушка, огуреццез, дыняэз, пуртӧссэз, нельки гуна да кузница. Иван Иванович — морт бурся-бур. Сія ӧддьӧн любитӧ дыняэз. Эта сылӧн любимӧй сёян. Кыдз только обедайтас да ӧтік увтісь йӧрнӧснас петас навес увтӧ, сэк жӧ тшӧктас Гапкаӧс вайны кык дыня. И сыбӧрын ачыс ни вундалас, ӧктас кӧдзыссӧ торья бумажкаӧ да пондас сёйны. Сэсся Гапкаӧс жӧ тшӧктас вайны чернильница и ачыс, аслас киӧн, бумажка вылас, кытчӧ каттьӧма кӧдзысыс, гижас: эта дыня сёйӧма то кӧр, то кытшӧм число.